Kuyashka mashikukunalla, imashinallatak kanajupankichik? Tukuykunallatak alliman alliman kashpaka alli pachamari kapankichik. Runa llaktakunapak kawsaymanta yanapak Rafael Pérez Anrango kapani. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. De las vidas de las comunidades, quien les habla, Rafael Pérez Anrango, tras de TV. Kunanka kay Imantag kitillipi kanajupanchik, kayka sakiripan Cotacachi kitiman, Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi, tukuy allpa pachaman. Nos encontramos en la parroquia de Imantag, del cantón Cotacachi, provincia de Imbabura, para el Ecuador, para el mundo. Hatun punlla Inti Raymipi kanajupanchik, chay kashkamantapash Imantag runa llaktakunamanta mashikuna kaypi sumak raymita paktachinkapak shamushkakuna kapan. Las comunidades que pertenecen a la parroquia de Imantag han tomado esta plaza ceremonial ritual de la fiesta del Inti Raymi, fiesta del sol. Ari, kaypi rikunakupanchik, Peribuela llaktamantami kashna raymita paktachishpa kanakupan. La comunidad de Peribuela también está presente en esta fiesta del sol, Inti Raymi. Así se baila la comunidad de Peribuela. Peribuela llaktaka kay shinami uchilla hatun tushun. Tas, tas, tas. ¡Un solo golpe! Imashinalla, imashinalla kapanki, taytaku? Ima shutiku kapanki? Ña kunkashkanimi. Oh, taytiku, Manuel Cabascal. Imakumantatak kay tushuykunataka paktachinakupankichik? Ñukanchikka wata wata purishkanchik bailashpa, imashpa kay sara mamamanta na chinkanachu kanchik, ñukanchik wamprakunata yachachinkapak. Chaymi ñukanchik purinchik todavía, kawsashpallatak ñukanchik uchillakuna, paykunapash yachachun. Wakinka bailan, bailar por bailar, na sentidota charin. En cambio ñukanchikmi algo sentidota churanakunchik, imashpa, imata celebranakunchik nosotros, ñukanchik Pachamamata, ñuka Inti taytikukunata, chaykunata yuyarishpa ñukanchikka shina bailanakunchik. Allpa mamita, Inti taytiku, Achil taytiku, tukuy murukunata pukuchishkamanta. Tukuy murukunata pukuchichun. Chaymi hasta paypash ñukanchikta Diosta ayudakun, ñukanchikpash ayudashun paykunaman. Ari, ari. Chay. Warmi mamakunaka atallpawan, kuy yanushkakuwan kupapanchu? Chaykunaka na pachu, atallpa chinkashka nin, lobo mikushka nin. Shinapash mutiku, papaku, aswakuka. Imata, yanka, shinalla chichakuwan, chaykunawan purin. Ari, ari. Kati wamprakunaman, kuytsakunaman, ima yuyaytatak karapankiman, kashna ñukanchik tushuykuna ama chinkapachun? Ama chinkachun. Chaymi ñukanchik purinakunchik wamprakunata apashpa, chashna, chashna ñukanchik cuenta paykunapash yachachun. Ña ñukanchik ña wañurinka y ima sin yachashka kidanakun. Chaymi ñukanchik apoyanakunchik paykunapak. Ari, ari. Churukunawan, chay vihuelakunawan, rondinkunawan tushunakupankichik. Ari, bandolín, guitarra, rondín, churu, flautalla na charinchik. Chayta na charinchik. Ari, ari. Chayllami. Ari, ari. Kunanka puchukayta tas, tas nikripanki? Ima? Tas, tas nishpa tushukripanki? Ari. Sí, kunanka hasta tutakaman bailakrinchik. Ari, ari. Chay. Chantayta. Ya, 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 ya. Ari, chay shinami taytakuka sumakta riksichishpa kaparka Peribuela llaktakumanta. Así nos hizo conocer, nos dijo que para que los jóvenes de hoy, como también en las futuras generaciones, que no nos olvide de nuestra propia cultura. Entonces, está bailando, enseñando a los pequeños, a los jóvenes, a los demás, para que no se desaparezca nuestra propia cultura de la fiesta del sol, Inti Raymi. Shinami rikuchishpa kapan Peribuela llaktamanta uchilla hatun sumakta tushushpa. Tukuylla kuyashka mashikuna, yupaychapanchik ñukanchikwan paktalla paktalla kapashkamanta. Agradecemos por haber acompañado en esta demostración. Gracias, amigos, amigas. Que pase muy bien. Quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Tuparipashun mashikuna, kay kawsay pachakunapi. Runa llaktakunamanta kawsay yuyariwan kikinkunawan paktalla kaparkanchik. Rafael Pérez Anrango.